Tēnti ast gaila pilnibi, pilns mēniks, pilnan snaigas, wiskwēi ast gailan, pausta gaila pilnibi. Sta ast labs kēsms, nadirītun kīrsa zentlans, kīrsa zentlans ezze mettan, kawīdan wīrst būwuns. Pērnai mes turēimai timras undas mettan, stawīdan bēi mettas simbōlan, timras bebrus mettan, timras undas mettan. Ka būlai šin mettan, dabber mazīngi tēr gadātun, adder ka arwiskai bēi widātan jāu, kāi spārts ānkstai tikka undan, undas ligmens pagaū aūktwei, erlāngtun si, skītwei, be perwaidinna dabber tēnti, undas ligmens skīt, erlāngi si, undan erlāngi si, dabber aūktais, be dabber aūktais. Ik pērnai mes kāigi bēimai na swāise salan, eraīns iz mans bēi na swāise salan, šin mettan aūktan, undas aūktan, wis erlāngi si, wis erlāngi si, be ka nū mazzi būlai prāwingi, turītun ainuntkawīdan aldjan, simbōliskan aldjan, anga mazzi būtwei ni tēr. Mēri dēi, kāi šin mettan ast plūdan, sta ast mettas simbōlan. Beggi undan wis erlāngi si. Adder tēnti ast gaila pilnibi, be sta ast dīgi stawīdan plūdan. Telli snaigan as jāu ni bēi widāwuns jāu tūlan mettans, as arwiskai ni etminnēi si, pirzdau kelli mettans as widāi telli snaigan. Wisēimans dīwūtiskan pilnibin, ērdiw.